na kipak mahmah ua. Ka ha main tu, khosung khong a kuat bang na tu ua. Kuat thei mahmah ua. Ka ha siang vilvel takin a, nuam ka sa thei mahmah ua. Huai banah, zingkal dang a sa ua, dang ngan ka sa ua. Bible tawi in, khosung a, Pathian thu gen a, ka kikou, zingkal takin Pathian thu gen ka kikou a. Huai bang leng, ka hih theih toh, mission nasepna ka ngai ahi a. Ka insung, khosung a bang leng, mission nasepna ka ngai ahi a. Huan a naupangte hihpih khong, hahpih khong, ka melchih a bang leng, ka silsiang bang leng, mission nasepna ka ngai a. Huai banah, papi khat damlou, TB ka ve om a. Huai banah lam ka lam a damlou tampi, ka thawn a ka lei a. O za kuang ka pina sia, ina ki pana hon ka sa pi ka. Ka va ka pa. A so pina ma ya hai mahmah. A ka kipak mahmah, ma ya kipak a. Huai banah, nau suak di tim nang kho ang sa ua. Nau suak mong ka va khol kha a. A kipak thei mahmah ua. Huchiin a nau don toh. Huai tim tim ni. Ka va na se pa ni. Huai nau tu na. Huai tim kam tim pa ti ka na. Ahihleh, na loinu, aman bang leng gen nop tampi nei ding ahihman in maw. Aman bang leng, gen nop, a kup nop te, hon gen leh i chi ahi. Saptuam lam ah, Dorka bang ana kiput sam ua. Hilele, Dorka puan chih bang nidang a kinei sek hi ven. Huai khong bang neilou, bia lam fan chauh. Pastor te a puan di hong kipuak uh. Ahi a, ka puna mahmah a. Likhai a pat tang ka va zong a. Nau pu kawm in a. Huai pat lei ka bawlpih a saptuam te. Pu Dai Thang, Pu Dai te lou tu. Ka va laipih a huai a pat ka pawi ua. Huchiin a, a pat te kon lak khit chiang un a. Pi Nem Khua Man pat hek in a ka hek ua. Huchiin a kang tha li thum hiam a kon bawl ua. Dorka puan bang kon nei ua. A tuan tual mahmah ua puan siam leh gan thei kei ua. Leh nungak te bang siam gan thei lou ua, mahi ua puan za ten, a toh kithuap khong teng in a om ua. Siam hon bang un la ka in ua. Hong gan un, ken a gat dan kon hilh di ka chi a. Siam gat dan, pau dei teu nau bang ha ngai ching bang, ka sinsak a. Huchiin a, ka na pat ta ka hih theih dandan in a. Huan a siangthouna lam hi poimoh pen mai man in a. Siangthouna hi, nau nei om teng in a, siangthouna thu ka gen a, siangthou di dan, insung kep di dan, tate kep ding, naungek kep di dan khong, ka gen theih dandan in ka gen a, huchiin a pan ka na lakpih ahi. Tua na gen Buangmun Thangkhal maw? Buangmun Thangkhal a. Huai ahi a. Mission nasem kichi kha, a mission pen mah ua, a sem pen mah uh chih kha, amah ua kipan in i za a. Tuin a tekun leh bang hiam bangmah leh, damlou hita na te mihing in a tuak thei himahleh. Sawtpi hon dampihna, hrisel damtheihna leh, hichibang a hun awl te zang dik tou a, kikum tou thei zel ding Toupan, dam semsemna bang hon pe tou leh i chi ahi. Ahihleh, tua ahi kawmkawm in a, tulai khangthak chi zel leng, mipi ana ngaikhiate ding a, thukhak nop i chi diam a, theih ding a, hoih i sak mahmah bang om di hi ven maw. Huai bang leh, van tang a ding a, hichibang a om leh huaite khong bang leh, hon gen lechin chi hi. Tua kon gen mai na, Buangmun a zuak tengteng, kon sep kawmkawm in a biakin a, chialpihna, Christmas leh kum thak khong in chialpihna ka nei sek a, hotdamna chialpi ka nei a, altar call ka bawl a, huchiin a pastor te bang mai in a, chialpihna hun saupipi, Darkal khat phialphial te genna ka nei sek a, amau la chimtak mahmah kei ua. Zingkal khat chialpina ka bawl lai in a, ka tapa pa Tanpu hi kuamah sawl lou in a hong kilan sia a pulpit mai ah. Huai hi kum guk khong a phak lai khong ahi a. Aman leng a mangngilh kei ding a. Huai hi ka muh masak ahi a. Huai lou piangthak bang leng, nungakte bang leng om ua. A kipak thei mahmah ua. Pathian thu gen in a, ni khat, zan khat Pathian thu gen a, pulpit ah ka din dik leh, ka din chauh leh ka lung a hong am vutvut a. Ka kipuk a, khua ka phawk nawn kei a. Huchiin a, ka hat takin a hon zong khia ua. A hon paipih ua in a, kikhawm thei nawn lou in ka om uh. Huai lou tulai, tulai bang na theih dan a. Tulai miten a theih ding ua na deih. Miten a theih ding ua na deih mah. Tulai a, tulai a miten a theih ding ua a deih thu kha nop, gen nop na nei hiam chi ahi ve. Mipite zak dia thu kha nop. Mipite zak dia thu kha nop mah na neih leh huaite bang leng hon gen lechin. Tulai hun leh tua kou hun hi a kikhai mahmah ta a. Khangthak hun hi leh thugen dan zong a tuam a, chialpi dan zong a tuam a, bangkim a khe kei ka. Huailai hun a di hi te, tulai khong a ding in chu, khangthak ten bangmah in a sim ban kei leh ua. Hi leh leng a poimoh mahmah ka deih chu, huailai hun khong in a, houlimna chi khong, pastor te makai khong in houlimna chi khong, a kinei sek a, huai bang leh in leh mah, ka phattuampih mahmah hi ka kithei a. Tuchiang in huaite leng om kei a, government dan a kibuai in a, pastor te'n a nuai upate a sem ua, upate in a, pastor te nasep di teng a sem ua, huchiin a, pastor te hi amau nasep tuam a buai ua. Zangkhai takin a om ua. Upa leng kiching a, pastor leng kiching a. Huailai hunte kha lak chon vual ahi nawn kei a. Tulai khangthakte hi dan a hoih zaw semsem. Leh tulai dinmun toh, khangthakte pilna siamna toh kituak in pastor te in upaten a hon pi chauh ua. A hoih mahmah, kipahpih huai kisa mahmah hi. Hiai teng kon gen dia. Kipahhuai mahmah a. Hiai bang a mission nasep kichi kha, mission nasep kichi chiang in a, Bible thu kia hilou in a, thil teng a nasep, khantohna ding vai tengteng leh mission. Gospel, siangthouna. Mission, siangthouna hi in a, damtheihna hi leh, khosak suk tou phei tengteng leh mission nasepna teng ahi, chi kha. Hiai a i houlimna tungtawn in a, mi masate, i mi masate chi ni, amaute nasep dan leh tulai nasep dan kha kikhoukhiak veve thou, ahihmanin hi leh a hun zil a kikhoukhiak ahihdan leh i thei ahi, huaiziakin a, hiai tungtawn a kuapeuhmah in a, salam hin khalam hin etton theih ding khantoupih thamching a om theihna ding chih ngimna ziak a, hiai bang a houlimna kipan ahihmanin a, Toupan hon vualzawl hen la kuapeuhmah, na khe tu ten leng hiai bang a salam leh khalam a kha Pathian deihdan na sem toutou ding i hihdan kha hon theisak in a, Toupan hon vualzawl chiat leh, i chi in a, amah leh damsawt hiselna, damtheihna Toupan, na nu pa uh kia hilou, na innkuan khosak ua. Tu leh tate tungtang pha Toupan hon vualzawl hen la, mission na nasep lai ua hon vualzawlna zahzah kha hon taisan lou ding in a, hon phungvuh, hon vualzawl, hon makaih leh chih leh, kou ka hon deihsak uh ahi, chih ka hon gen di. A leh kipahhuai mahmah e. Te pi fat ni a leh. Ya lam tak.